Halo samua. Hai samua, tabea. Iya. Ini Papi, ini siapa? Prince. Prince. Di video ini, katong akan belajar bagaimana caranya katong bikin program bahasa C dengan perintah sendiri. Contohnya begini. Kalau misalkan basudara lihat potongan program seperti ini, basudara dong percaya ka seng kalau ini adalah program bahasa C yang kalau beta compile dan beta jalankan, dia akan menghasilkan seperti ini. Jadi, ada tulisan halo, maju mundur. Ya. Nah, untuk bisa bikin perintah sendiri, katong bisa pakai satu perintah dalam bahasa C, namanya define. Jadi, modelnya cuma kayak begini saja. Di sini misalkan beta bikin perintah namanya perintah ulang, ya. Perintah ulang itu sebenarnya pengganti dari perintah while dalam kurung 1, terus kurung kurawal buka. Terus ada perintah stop ulang. Dia hanya pengganti dari perintah kurung kurawal tutup. Ya. Contoh lagi, ini perintah tulis underscore halo pos 1. Ya, ini sebenarnya pengganti untuk perintah printf dalam kurung halo. Ya. Lalu kalau katong sudah bisa bikin semua list perintah yang katong mau seperti ini, katong sudah cuma tinggal tulis saja dalam katong punya main program. Contohnya kayak gini. Ulang, lalu ini stop ulang, ya. Papi, stop. Lalu, iya, stop. Lalu di dalamnya katong cuma tinggal panggil setiap perintah yang katong sudah bikin dalam perintah define ini. Papi. What is this, Papi? Nah, biar kelihatan kalau yang ini betul-betul jalan, beta akan ganti ini jadi Ambon, lalu di sini jadi Maluku. Misalkan ya, Maluku. Beta compile akang ulang, lalu beta jalankan ulang. Jadi coba ulang lagi. Compile. Ini dia bilang ada yang salah di sini. Apa nih yang salah? Oh, ini ada terpencet 1. Oke, beta compile ulang. Ini sudah kelihatan di bawah berhasil dia prosesnya. Kita jalankan lagi. Nah, di sini basudara dong bisa lihat kalau yang tertampil adalah Ambon, Maluku. Ya. Begitu dolo video singkat kali ini. Sampe baku dapa lagi di video berikutnya. Amato, Prince bilang dadah. Dadah. Dadah.